Ti ê pròpio un cosembuccio. Figgio de unna bagascia! Ma no son miga teu figgio. Cöse? Ma comme ti te permetti? Oh! L'é l'urtima vòtta che t'ô diggo, tutta Zena a l'é stufa de ti. Cöse? Ti me ghe vegniësci à cattâ un litro de læte? Oua basta. Parçialmente scremou, no te sbagliâ. Inta teu vitta ti æ tegnuo e gambe ciù averte de unna tapparella. Sacca de merda! E oua vaggo à mette i manifesti fin in Pòrto Antigo e dî che ti ê unna bagascia, che ti â finisci de dî çerte cöse. Mi son incinta de teu figgio, de teu nònno e de teu maio. Te, non ti preoccupare. Tutta brutta crava, dove l'é te spacco tutta a cate. Ti diventiæ nònna, matrigna e nessa, e questo l'é o ringraçiamento. O giorno do ringraçiamento te fasso feua a-o pòsto do tacchin, brutta cagna. O læte ô pòrto mi.